ມື້ນີ້ຊິມາແນະນຳເທັກນິກທີ່ຕົວເອງໃຊ້ງານມາເລື້ອຍໆ ເຫັນຜົນ 80 ຫາ 90% ເນາະ. ໂຕນີ້ນີ້ແມ່ນຈະໃຊ້ແບບງ່າຍໆເລີຍ ໂດຍທີ່ມືໃໝ່ກໍອາດຈະເຄີຍເຫັນແຕ່ບໍ່ເຄີຍໃຊ້ເນາະ ຫຼືຫຼາຍໆຄົນອາດຈະເບິ່ງຂ້າມ ເນາະ. ເພາະສະນັ້ນ ກົນລະຍຸດນີ້ເປັນຕົວທີ່ຈະເຮັດໃຫ້ເຮົານີ້ເຂົ້າໃຈ ແລະກະໃຊ້ງານ. ຄືໃນຕະຫຼາດເນາະ ຖ້າມັນມີແຮງຊື້ທີ່ຫຼາຍ ເຮົາກໍຈະຮູ້ວ່າມັນເປັນແທ່ງໃຫຍ່ແບບນີ້ແມ່ນບໍ່? ອັນນີ້ໝາຍເຖິງ ບົ່ງບອກເຖິງວ່າແຮງຊື້ເຂົ້າມາຫຼາຍເນາະ. ແຕ່ຖ້າເປັນແທ່ງທີ່ມີແຮງຂາຍເຂົ້າມາຫຼາຍ ເຮົາກໍຈະເຫັນວ່າເປັນແທ່ງເຊວທີ່ໃຫຍ່ແມ່ນບໍ່? ສະແດງວ່າກວມເອົາລາຄາທີ່ຫຍັງ? ທີ່ສູງເນາະ ຖ້າທຽບຈາກລາຄາແມ່ນບໍ່? ຕົວຢ່າງວ່າກອບລາຄາຕັ້ງແຕ່ຈຸດນີ້ມາຫາຈຸດນີ້ເນາະ ເປັນລາຄາທີ່ໃຫຍ່ເນາະ ສະແດງວ່າເຮົາຮູ້ແລ້ວວ່າ ຖ້າເປັນແທ່ງແບບນີ້ ມັນມີວໍລຸ່ມແຮງຂາຍເຂົ້າມາແຮງ. ຖ້າແທ່ງນີ້ເປັນແທ່ງລໍຖ້າ ເຮົາຄວນຈະເຂົ້າຫຍັງ? ກໍຄວນທີ່ຈະເຊວຕໍ່. ຖ້າແທ່ງນີ້ເປັນແທ່ງບາຍ ເຮົາຄວນທີ່ຈະເຂົ້າຫຍັງ? ເຮົາຄວນທີ່ຈະບາຍຕໍ່. ຍົກຕົວຢ່າງວ່າເງື່ອນໄຂຂອງມັນແມ່ນຫຍັງ? ຕົວຢ່າງວ່າແທ່ງນີ້ເປັນແທ່ງບາຍເນາະ ໃນຊ່ວງ 30 ວິລໍຖ້າ. ແລ້ວແທ່ງທີສອງຂຶ້ນບໍ່? ຂຶ້ນ. ແທ່ງນີ້ເປັນແທ່ງທີ່ມີວໍລຸ່ມ ຫຼືວ່າແຮງຊື້ເຂົ້າມາຫຼາຍ. ແທ່ງນີ້ໄປຕໍ່ບໍ່? ໄປຕໍ່. ສະແດງວ່າຖ້າຫາກໄປຕໍ່ ເຮົາຄວນເຂົ້າຫຍັງ? ສະແດງວ່າຂອບເຂດນີ້ນີ້ ເຮົາກໍຈະວິນຢູ່ສອງໄມ້ເປັນທີ່ຮຽບຮ້ອຍແມ່ນບໍ່? ທີນີ້ ແນ່ນອນເນາະວ່າການທີ່ເຮົາຈະເທຣດໃຫ້ວິນທຸກໄມ້ນີ້ນະ ມັນເປັນໄປບໍ່ໄດ້ແມ່ນບໍ່? ໃນຕະຫຼາດນີ້ ຖ້າຫາກວ່າຜູ້ໃດທີ່ຕ້ອງການຈະວິນທຸກໄມ້ ຜູ້ນັ້ນແມ່ນຫາຊ່ອງທາງທີ່ຈະເຮັດໃຫ້ຕົວເອງຂ້າຕົວເອງຕາຍ. ແຕ່ເຮົາຈະໃຊ້ກົນລະຍຸດພວກນີ້ນີ້ນະ ຄວບຄູ່ກັບການບໍລິຫານເງິນ ແລະ ຈະເຮັດໃຫ້ເຮົານີ້ສາມາດສ້າງກຳໄລກັບຕະຫຼາດໄດ້ ໂດຍທີ່ບໍ່ເອົາອາລົມມາເປັນຕົວປະກອບ ໃນການທີ່ຈະໃຊ້ກົນລະຍຸດໃນການສ້າງກຳໄລ. ໂອເຄ ສະຫຼຸບເນາະ ຖ້າແທ່ງໃດມີວໍລຸ່ມແຮງຊື້ຫຼາຍ ແມ່ນໃຫ້ບາຍຕໍ່ເນາະ. ຖ້າແທ່ງໃດມີວໍລຸ່ມຂາຍຫຼາຍ ໃຫ້ຂາຍຕໍ່. ອັນນີ້ເປັນຄອນເຊັບແບບງ່າຍໆ ສັງເກດກັບຕະຫຼາດຕົວຈິງ ເທຣດກັບຕະຫຼາດຕົວຈິງໄດ້. ດຽວເຮົາຊິມາເທຣດໃຫ້ທຸກຄົນໄດ້ຕິດຕາມໄປສອງຫາສາມໄມ້. ຕອນນີ້ມີງົບຢູ່ທີ່ 190 ດອນ. ເຮົາຊິເຂົ້າໄປອໍເດີແລກ 40 ດອນ. ຖ້າແທ່ງນີ້ເນາະ ເປັນແທ່ງທີ່ປິດແຮງຂາຍຫຼາຍເນາະ ເປັນແທ່ງທີ່ໃຫຍ່ເນາະ ໂດຍສະເພາະແມ່ນໃຫຍ່ນີ້ ບໍ່ໝາຍເຖິງວ່າຕ້ອງໃຫຍ່ແບບນີ້ເນາະ ຕ້ອງໃຫຍ່ແບບນີ້ ຕ້ອງໃຫຍ່ແບບນີ້ ບໍ່ໝາຍເຖິງຂະໜາດນັ້ນ. ສ່ຳນີ້ກໍໄດ້ ສ່ຳນີ້ກໍໄດ້ ສະແດງວ່າອໍເດີນີ້ບໍ່ມີຫຍັງທີ່ເຮົາຈະບໍ່ເຂົ້າເນາະ ຂາຍ. ແບບງ່າຍໆເລີຍເນາະ ສັງເກດເບິ່ງແທ່ງ ແລ້ວກໍເຂົ້າໄດ້ເລີຍ. ເປັນຫຍັງຄືເມື່ອມັນມີວໍລຸ່ມເທຂາຍຫຼາຍ ແລ້ວເຮົາຕ້ອງເຂົ້າເຊວ? ກໍຍ້ອນວ່າເມື່ອມີການເທຂາຍ ມັນກໍຕ້ອງເທຂາຍຕໍ່. ຍ້ອນວ່າມີແຮງຊື້ເຂົ້າມາຫຼາຍ ກໍຕ້ອງມີການຊື້ຕໍ່. ແນ່ນອນວ່າບາງກໍລະນີອາດຈະເຈີວ່າປິດນ້ອຍໆ ທີ່ບໍ່ແມ່ນຊ່ວງ, ແຕ່ບໍ່ໝາຍເຖິງວ່າມັນຈະປິດແບບນັ້ນທຸກໄມ້ເນາະ. ເຮົາຈະໄດ້ ໃນສາມໄມ້ ເຮົາໄດ້ສອງໄມ້ ກໍຖືວ່າປະສົບຜົນສຳເລັດໃນສ່ວນຂອງອໍເດີຂອງເຮົາເນາະ. ນີ້ ອໍເດີນີ້ປິດຈອບໄປແລ້ວແມ່ນບໍ່? ເຮົາເກັບກຳໄລໄດ້. ເມື່ອເຮົາເກັບກຳໄລໄດ້ແລ້ວ ນີ້ຄືຈຸດທີ່ເຮົາຕ້ອງບໍລິຫານຈັດການ. ແຕ່ຢ່າງວ່າເຮົາເຂົ້າໄປ 40 ດອນແມ່ນບໍ່? ເຮົາມີກຳໄລ 30 ປາຍດອນ. ເຮົາໄປ 5 ດອນ ຫຼື 10 ດອນ ຕໍ່ໃຫ້ວິນ ຕໍ່ໃຫ້ເສຍ ເຮົາກໍບໍ່ໄດ້ມີບັນຫາຫຍັງແມ່ນບໍ່? ແຕ່ໄມ້ນີ້ນີ້ ເຮົາເບິ່ງວໍລຸ່ມ ແຮງຊື້ເຂົ້າມາຫຼາຍ ເຮັດຫຍັງ? ຊື້. ອັນນີ້ເປັນຄອນເຊັບທີ່ບໍ່ຄວນເບິ່ງຂ້າມເນາະ ແຕ່ຫຼາຍໆຄົນບໍ່ໄດ້ໃຊ້. ເຈົ້າລອງເອົາໄປໃຊ້ ອາດຈະເປັນເງິນຈິງ ຫຼື ເງິນເດໂມ ເຈົ້າສາມາດເທສໄດ້ກ່ອນທີ່ຈະໃຊ້. ຢ້ຳວ່າເທັກນິກໃດທີ່ຈະເກີດຜົນກັບເຮົາເນາະ ເຮົາຕ້ອງເຂົ້າໃຈ ແລະ ປະຍຸກໃຊ້ເປັນ, ບໍ່ແມ່ນວ່າໂດດເຂົ້າມາປັບເທຣດ ຖ້າບໍ່ໄດ້ກໍຖືວ່າອັນນັ້ນບໍ່ແມ່ນເທັກນິກທີ່ຕອບໂຈດ. ໂນ. ອັນນັ້ນຄືເປັນສິ່ງທີ່ເຮົາແຄ່ທົດລອງ, ເຮົາຍັງໃຊ້ບໍ່ເປັນຊ້ຳ. ຄືໄມ້ນີ້ເນາະ, ສະວິງສ່ຳໃດກໍຕາມແຕ່ ສຸດທ້າຍມາປິດຕາມເງື່ອນໄຂ. ນີ້ຄືຜົນລັບທີ່ເກີດຂຶ້ນຈິງ. ອໍເດີຕໍ່ມາເນາະ, ເຮົາກະສາມາດທີ່ຈະຫຍໍ້ກຳໄລເຮົາລົງ. ເປັນຫຍັງຄືບໍ່ຄູນເງິນໄປອີກ? ຄືກຳໄລເຮົາມີກຳໄລລະດັບ 40-50 ດອນແລ້ວນະ, ເປັນຫຍັງເຮົາຄືບໍ່ຫຼິ້ນກຳໄລ ຫຼື ບໍ່ບໍລິຫານຈັດການກຳໄລແມ່ນບໍ່? ເພາະສະນັ້ນ ເຮົາຕ້ອງແບ່ງກຳໄລເຂົ້າ. ຕໍ່ໃຫ້ເສຍເຮົາກໍຢຸດ. ເພາະຫຍັງ? ເຮົາໄດ້ກຳໄລ. ກຳໄລບໍ່ແມ່ນເງິນຂອງເຮົາ, ແຕ່ເຮົາຕ້ອງຮັກສາກຳໄລໃຫ້ຢູ່, ເຮົາຈຶ່ງຈະເປັນເງິນຂອງເຮົາ. ອໍເດີນີ້ຂາຍຕາມວໍລຸ່ມເລີຍ. ສັງເກດເບິ່ງແທ່ງນະ, ແທ່ງບົ່ງບອກເຖິງແຮງຂາຍທີ່ມີການເທຂາຍແຮງເນາະ, ເຮົາກໍຂາຍຕໍ່. ແທ່ງທີ່ມີບົ່ງບອກເຖິງອາການວ່າແຮງຊື້ຫຼາຍ, ເຮົາກໍຊື້ຕໍ່. ຍົກເວັ້ນວ່າແທ່ງຢ່າງເຊັ່ນວ່າພວກນີ້ເນາະ, ໂອເຄ ເຮົາອາດຈະລໍຖ້າໄດ້ເນາະ, ເຮົາບໍ່ຈຳເປັນຕ້ອງເຂົ້າ. ກໍລະນີທີ່ບໍ່ມີວໍລຸ່ມເນາະ, ເຮົາກໍບໍ່ຈຳເປັນຕ້ອງເຂົ້າ. ອັນນີ້ຄືເທັກນິກ ຫຼື ກົນລະຍຸດທີ່ເຮົາຄວນທີ່ຈະປະຍຸກໃຊ້ງານໃຫ້ເປັນ. ເຮົາເຂົ້າໄປເທັກນິກວໍລຸ່ມເນາະ, ສາມໄມ້ ວິນສາມໄມ້ຊ້ອນ. ຕອນນີ້ນີ້ເຮົາກຳໄລແບບພຽວໆເລີຍເນາະ, ຢູ່ທີ່ 242 ລົບໃຫ້ 190 ກຳໄລຢູ່ທີ່ 52 ດອນ, 52 ດອນ. ຈາກເທັກນິກທີ່ເບິ່ງງ່າຍໆກໍສາມາດໃຊ້ເປັນ. ຫວັງວ່າເທັກນິກນີ້ຈະຕອບໂຈດ ແລະ ເປັນປະໂຫຍດໃຫ້ກັບໂຕຂອງທຸກໆຄົນ ແລະ ເຈີກັນໃໝ່ຄລິບຕໍ່ໄປ.